Wi, donk, mwen di ke éfektivman, ALCPJ pozé dé baz ki fondal-natal, épi AM4 vini, épi la notion l'école, l'école d'apprentissage, ki tiré nou andidan sa nou ka kriyé l'oralité. Mé jisteman, alò, pétet ou ka abòdé sa, mé dapré sa man konprann, man pa espésialis di bèlè, man pa prétann sa. Mé dapré sa man konprann, lè AM4 pati anba tout bwa Matinik pou pran enfòmasion, bagay-la pa té fasil pou yo. Kouman mwen té ka di sa, transmision-an pa fèt osi fasilman ke nou, pétet sèten moun ka pansé. Jis mwen té avan, pou man pa pran kout wòch. L'AM4 vini, mé avan l'AM4, La Fleur Créole, té ja ni dé asosiasion té ka egzisté. Té ka egzisté, dakò. É mwen ka tiré an lonè respé ba prèmié moun ki aprann mwen bèlè, sé misié Jean Tizor, sé an misié Loren, ki té ni an asosiasion yo ka kriyé Lésè Les Flamboyants. Sé la man fè prèmié pa bèlè mwen, l'AM4 poko té ka egzisté dayè. É.